Te ju ju bekkunore, aja gorong tumi gom ago. Icche ei video bananot olode mui ekkena guri tomar loi hoda hobar mo huji, mane mui je huji oyong, aja gorong tumi bekkune huji oba je icche India icche mane history create gocche. Chandrayaan 3 spacecraft an mane moon anot mane toledi South Pole ot, se toledi region anot mane lamme goi, dole gurinei lamme goi. Te India mane ei mission ano first time, mane first ek nombor desh oye mane jiyot nahi se toledi je mane lumme goi. Tar poredi overall sen nombor desh, bego first e je olode Russia, tar poredi je America, tar poredi China jiye 2013 ot, te 2023 ot ami, tar mane India lunge oi. Te ye bana bile amar India turi bile noi, goda jidukkun nahi songsarot manuj agon, taratte mane ami nuo nuo information pebonge. Te sonotte bohut huji amar, mane ami bohut bhagyoban je ami India-t jonmo oyei, aro as well as a historic moment, ei mane etihasik dinno ami mane icche sei pelong. Te ei video bo sangadik gurine dol, ikkunu tumi ISRO website ot jani gele mane sei pariba oi. High resolution HD video tara upload gocchon. Te iyen olode Vikram lander spacecraft panottun photo tula oye, siyot ekkan camera lageye elode. Ei se lamode somoy 23 tarigot, August majot, ei majot 23 tarigot lamode siyot mane iyen tara photo tullon. Te ami digir je mane ekdom gat gat, phulle hattong, phulle hattong, seni Engrejidi craters hoide. Ei siyani loi didiri de, harai lami nw aron noi de South Pole ot. Te junanot mane, te ittun ami degede mane ek duk guri degede. Se pijedi siyan ami hono jone nw degei toledi. Ei sidu toledi emne lamonnoi. Te sangadik gurinei proud moment, bana India-tte guri noi, goda songsaro manuchchunotte. Te ei polla ami dol guri sei parong, yani America je NASA, National Aeronautics and Space Administration, tara pocchonot jei nw paron idu. Te sonotte sangadik guri dangor achievement, ugura uri soler, tumi bekkune hobor tobor sei pariba. Ar ekdom ISRO government website-ottun jeinei je aro dol guri puri pariba oi. Ar tomar jani hissu question thele mane tumiyo mane video bo toledi comment guri pariba. Mui ei video bo baneinei upload gorongotte olode ama Chakma guroun, jiguno mone ole ekjone hobor pok ba dijone hobor padok, jani hobor pan mui je mane gom pabim. Karon gode songsar manje hobor padon, te mui sange ama Chakma gunno hobor pedak buline. Te ikkunu YouTube do hono buro manuchune no san, ba young generation-e no sanne, gabuchchune sanne. Te tumi jani ei video bo sotto ekkena share guriba, bekkune mane hobor pedong buline. Karon amiyo Buddho, junan olode hodok gan tan oyon, ami Buddho Purnima manei, hintu bana ittun degede ai. Hintu sidu jene je, ikkunu ami hobor paribong je mane India-r spacecraft mane ikkunu sidu age oi mane. He, te agedi se Discovery jiyone hon se 1969 ot America aro Russia tara competition olode sekke tara iye gocchon udi. E se somoyot, tar poredi 2023-ot China jiye. Te ikkunu first time latest sangadik gurinei breaking news soler. Ta Vikram lander ano bidiredi Pragyan rover an age, se rover an olode siyot toledi lameye, tumi sei pariba. Siyano ISRO publish gocchon mane nole hejone bicchon no jan, hoyek jone bicchon no jan, ei sei pare tumi India flag an siyot age. Te ei video bot tumi sei pariba Vikram lander ano je sango an age, sango, Changma hodadi sango, tar mane ramp Engrejidi. Se ramp an hulo jiye, tar poredi Pragyan rover an lamme goi. Te ama idu 14 din oi, prithibit 14 din ole te sidu ekdin, lunar day hoide, 1 lunar day is equal to 14 earth days. Te iyano solar panel siyot lageye age, solar panel jene se sujjottun, sujjo light toi mane se power generate oi, electricity generate oi, siyan loi tara control gocchon, e siyan loi tumi sei pariba. Te 26 tarigot benne putte Prime Minister Narendra Modi jekke nahi Bangalore-ot se ISRO office-ot jai, sittun te declare gocche goi. 23 August-ot je mane ami mane Chandrayaan 3 moon-anot lamme oi, junanot lamme oi, senotte 23 August-ot India-t National Space Day celebrate gora obo. National Space Day celebrate gorle bekkune hobor pebak, generation generation jidukko nuo nuo guro ebak siyune bekkune hobor pebak je mane hitte National Space Day celebrate gora jai. Tar mane amar jidukko scientist, engineers agon tarare mane nang thebatte biline celebrate guribatte ei iyan mane National Space Day mane declare gora oye. Te iyan Chandrayaan 3 senotte hon, karon e agedi Chandrayaan 1, Chandrayaan 2 oye. Chandrayaan 2 mane 2019-ot sekkene mane crash gocche, 2 kilometer bagi elode bana laibar, sekkene crash oye, sekkene unsuccessful oye. Tubu ekkan oye, je mane ekkan guri guri age, ekkan spacecraft, ekkan part guri guri age orbiter-ot. Bana jen Vikram lander, jen lamibar loi elo, siyan mane crash oye de sekkene 2019-ot. Te e pollabot hintu full success, bekkani success oye e pollabot. Tomar mono bidire hissu jani question thai, tumi hamakkai guri pijor guriba. Karon science, muiyo hobor no pang, mui jiddur hobor pang siyani mui tomare bekkani bujei dim. Mui sange ama Changma gurun bekkune hobor pedak. Bohut iye gurinei, te ekkuno tumi sei pariba, goda songsarot honna hi reaction di. India has done it. It has become now the fourth country to land a spacecraft on the moon after the US and China and the former Soviet Union. Just moments ago, we're talking just a India has made space history, becoming the first nation to soft land a spacecraft on the moon's south pole. India has become the first nation to successfully land a spacecraft near the south pole of the moon. The country's PM Narendra Modi has praised the achievement, saying that the mission's success Spacecraft Chandrayaan 3 is attempting to become the first to land on the moon's south pole. India is the first country in the world to land a spacecraft near the moon's south pole, a moment of history for the country. It was a tense final 6 minutes as it descended onto the lunar surface. Let's show you the moment. First of all, let's take you. Agency is celebrating the successful moon landing of its Chandrayaan 3 spacecraft. Okay, now India's lunar probe Chandrayaan 3 has landed on the moon's south pole. India is the first country to touch down on this part of the moon, which is believed to hold pockets We begin with some historic news. India has become the first country in the world to successfully land a craft near the moon's south pole. Prime Minister Narendra Modi was watching the mission from South Africa and congratulated the team back home. Let's जी, आपका तो नाम सोमनाथ और सोमनाथ नाम चंद्र से जुड़ा हुआ है, और इसलिए आज आपके परिवारजन भी Narendra Modi jekke South Africa elo, sekkene te sittun phone gocche ISRO chairman ore. 2019-ot jekkene nahi Chandrayaan 2 fail oye, sekkene ISRO chairman-no hub hanye, te tare hub dole bojiye Narendra Modi. Ei photo-ttun ami sigi pari de olode ek pola fail ole ami mane nirasa no ona, hintu try guri thana. Te tumi hobor po ni, balukko Hollywood film agon, je film-un nahi bohut bej budget, aro ama Chandrayaan 3 budget-to olode matro $75 million, 1 dollar-ot olode 80 tenga. Chandrayaan 3 olode desi jugar loi lunge oi, hom tenga lakkon, hintu somoy bej lakke. July majo 14 tarigot launching oye rocket-to, te lamme ode olode spacecraft-an 23 tarigot August majot, 42 din lakke. Te ibe sangadik guri famous photo, ekdom history create oye. August majo 30 tarigot benne 7-ta baji 35 minute-e Pragyan-ore Bikram-ore tulle, se rover bo ai, se main spacecraft-anore photo tulle. Te Chandrayaan 3 loi ami hi hobor pelong, mane zero depth, ei graph-an tumi so, zero depth, tar mane je level madiyanot, siyot tar temperature olode 50 degree centigrade, sangadik gorom. Te ekkena guri hunile, tar mane 80 mm, just ekkena guri hunile mane minus 10 degree centigrade, tar mane hikke thanda. Te experiment-ot hobor peyonde olode aluminium, calcium, ferrous, chromium, titanium, manganese, silicon, oxygen, siyani peyon already chemical composition ai. Te aro sulfur, sulfur gurine bej guri peyon, je nahi hono jone no pan noi. Te India first time sulfur pelo udi. Te tomare mui onurot gurim, tumi hamakkai gurine science and technology update theba, ISRO, Indian Space Research Organization, se channel-o tara follow guri theba, news-ot seba. Te ikkunu next launch gotton olode Aditya L1 mission. Se L1 ekkan jaga agede, se jaga-anot luibo udi, ei siyot guri guri thebo udi. Mane 1.5 million kilometers, 15 lakh kilometer prithibittun durot jebo, se guri guri thebo de. Sujjoan puri thebo de, mane se study guribo de. Sujjoan do jeno aru se gorom pek juli jebo. E se L1 ekkan point age, siyot jebo de.